Sudah-sudah mo itu deh. Nda pusing ko ini? Na susah ko kah? Kenapa pusing? Woi, na besok pengumuman ta. Pengumuman apa sih? Astaga. Woi. Pengumuman apa? Pengumuman ujian besok terakhir. Besok mi kah? Baru sadar. Awa, kenapa mako sekarang itu sistem begini, he? Bisa ji. Apa ka sekarang yang penting ada begini. Malla ka saya. Malla, kenapa malla? Siapa bokengmu? Lebu. Oh, Lebu. Apa sih, lagi belajar nih. Ah, jangan mako dulu belajar. Mako sogok ki Pak Rusman. Baik itu masogok-sogok orang. Siapa bilang tidak baik? Ka tidak baik mentong. Awa, begini. Iya. Ini yang pertama. Daripada ku kasi keluar ko dari kos ini. Jangan, iya. Makanya ikut mako sama kita. Apakah na suka itu Pak Rusman? Tahu ki. Masa tidak nu tahu ki itu apa na suka Pak Rusman? Kau ji yang paling dekat sama dosen. Pernah ji ku lihat makan pisang. Oh, cocok ini. Pisang ji lagi. Ambil ka, beli ka sebentar pisang. Cocok. Ambil. Sekarang mana? Sekarang, nanti malam. Kalau gitu? Ikut ko, awas ini, cepat. Iya. Jangan ikut. Masa mau kau, Janggo? Masa saya terus. Ini kita tuh, mau na suruh. Siapa? Siapa yang diharap kalau bukan kau? Ah, kau deh. Ah, masuk ja. Lebu. Lebu. Wih, wih, wih. Jangan ribut. Dengar, dengar. Nah, begini, masuk ko di dalam, nah. Iya. Bilang ko, kalau ditanya ko sama Pak Rusman, bilang, "Sama siapa?" Bilang ko, "Sama saya, Daeng Bunga, sama Janggo." Nah, ingat ji. Bukan kau. Jangan mako ribut. Mau ku tes. Ulangi dulu satu kali. Sama siapa, Nak? Sama ka Janggo, i Bunga, sama saya. Ya, mantap. Masuk, masuk. Ih, jadi ku bawa ki ini? Oh iya, bawa ki, bawa ki, bawa ki. Bawa ki pisang. Bawa ki. Jangan ko lama bicara. Bicara dah. Iya. Coba. Sini mako, jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak Lebu? Iya. Masuk, Nak, masuk, masuk sini. Iya, Pak. Ya, masuk sini. Mengganggu ja ini. Oh, tidak, tidak. Masuk, masuk. Nda pakai masker? Ku lupai, Pak. Oh. Iya. Lain kali bawa masker ya, pakai masker ya. Iya. Sama siapa, Nak Lebu? Iye, sama temanku ka tadi, tapi tidak tahu mana itu, Pak. Oh, sendiri? Iya, sendiri ka. Terus saya lihat tadi ada bawa apa itu? Oh, iye, ini ada sedikit dari kampung, Pak. Ka ku tahu ki kalau suka ki makan pisang goreng. Siapa tahu suka ki goreng-goreng. Bagus itu, pisang itu. Iya. Dari kampung ya? Oh iya, makasih banyak, makasih banyak. Iya. Iya. Aduh, banyaknya nyamuk. Apa tong ka ce na bikin Lebu di dalam? Lama sekali bicara. Apa tong ka itu na bikin? Hah? Kenapa? Lebu lama sekali bicara. Oh, biar mi. Ka banyak nyamuk. Biar dulu Lebu. Begini, Pak, jadi bagaimana mi itu besok? Besok apa? Pengumuman kelulusan ujian, Pak. Jangan-jangan itu pisang itu untuk nyogok itu? Tidak, Pak. Ini insya Allah ikhlas, Pak. Ikhlas dari saya untuk kita, Pak. Ka ku tahu ki suka ki makan pisang goreng. Oh, begitu? Iya. Dari kampung, ikhlas ya? Iya, iya. Insya Allah ikhlas, Pak. Jangan menyogok ya. Iya, Pak. Orang yang disogok sama orang yang menyogok tidak boleh ya. Iya, iya. Kupaham mi itu, Pak. Ya, bagus. Iya, alhamdulillah. Ya. Tadi malam belajar kan? Alhamdulillah, Pak. Belajar, ya. Iya. Ya, kalau begitu tunggu saja pengumuman besok ya. Iya. Banyak-banyak berdoa, pulang berdoa. Iya. Mudah-mudahan besok bagus hasilnya ya. Iya, Pak. Iya. Ya. Kalau begitu, makasih banyak paleng na, Pak. Mau pulang ini. Ya. Iya. Makasih ya. Iya. Ya. Iya. Pulang dulu, Pak. Ya. Salam sama keluarga ya. Iya, Pak. Ada mi Lebu. Hah? Ada. Apa ji nu bilang di dalam? Itu yang nu bilang tadi. Nu sebut ja berdua? Iya, berdua. Oh, sudah. Ayo, Bang. Ada mi pengumuman kapang? Mana itu pengumuman? Oh, ini. Faisal, Ahmad, Alia, Yandi. Wih, namaku. Alhamdulillah. Lulus ka kodong. Ih, tapi cari ki bedeng anu. Namanya Janggo sagang i Bunga. Janggo, Bunga, Janggo, Bunga. Mati, tidak lulus ki. Hai. Makanya jangko sogok. Ini mi kalau masogok ko, he. Tidak lulus mako. Ih, mati mi ja, pulang ma deh. Na dapa ka deh. Pulang ma deh. Ih, Janggo. Mau ki lagi pengumuman kah? Iya, masa tidak dilihat ki pengumuman? Na jelas mi lulus ki. Sempat. Ayo mi. Tapi mana Lebu? Awa, jammoko itu pikir ki Lebu. Pokoknya kita mo berdua lulus. Jammo urus ki dia? Jangan mako urus ki itu. Tinggalkan mi. Pokoknya yang penting kita lulus. Mana pengumuman ini kah? Ada di situ, ada di situ. Wih, wih. Lulus ki ini. Janggo, Janggo. Mana ko, Bunga? Janggo. Ih. Sini ko, sini ko, sini ko. Janggo. Ada ji namaku? Tidak ada saya namaku ini. Ih, mati. Janggo, Janggo. Wih. Ada di mana? Tidak ada, ih. Kau? Tidak ada tong kurasa ini. Woi, ini Lebu e. Ada nama Lebu? Lulus ki Lebu. Berarti kita na sebut ki nama ta. Mana mi itu Lebu sekarang? Sana. Lebu!